Pwøj ba mø jwøk Yëso Krïstø wë, jwøk tyëng-a nënni, ki tyëng-a thøø. Pwøj ba mø gøn, kipe cyäng men. Pwøj ba mø gøn, ki bër yïdh men-a ámöj yïn, kipe kenni yï lïng ki wödø mi dicängtïn. Ba dyër, kinni, jwøk köbb-a kì yethi cyäng bënn, ki bër dhanhø pëni køn. O kwøb mø kømmen, ba kipe kwøbbi nënn-a pë mi dhanhø. Yëso Krïstø wë ábï ka bër dhanhø pëni køn óyiel en. Kì bøli kenyini, wödø men-a dwaddi en kì ónywag ya yïn kenyini, ya köbb-a ka kwøbb-a møg-a ba gwedø kì wäny mi Isaiah 54, kwan møg-a nyinge da dar, kwan møg-a nyinge thønhø pyär wïj da ábïjøw. Da ji me gïr nud me läg ki läg me rijji, läg ba läg thøø yï gen. Ji me gïr gø rumø kinni thøw gøn ócuggi bënn anan. Da ji me bud kì yethi pënn, da ji me nud kì ör yien. Da ji me nud kì käjj-a käjj bud gen, orang men-a rang gen ngeny car ki men dwøng. Dicängtïn ya dwa yï köbb-a kinni ya, Yëso Krïstø wë, en a köbb-a ki bërri, o møg gøn gen a dwaddi yïëy, pathi møg-a kømmi yi akïm, pathi møg-a kømmi yi dële, pathi møg-a nenwa ki nyinge, pathi jamm-a göög-a cu ba gïj me bër gø teg car ki men dwøng. Kinni, o bëëd-a mø gøn, gen a lïngø yi wa. Kì bøli kenyini, wø lïngø ki wör, o wø pödh-a bøle. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba jwøng maat, jwøng yï yï bu yör ke. Ba jwøng maat, jwøng yï yï bu yör ke, nya bëëd bang yör. Yï ba wïy wa na. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Ba yien a yø, ba yien a yø yi kömi la. Pwøj ba mø gøn, kipe kinni yïn yï da yiedi, en a Yëso Krïstø wë, jwøng-a nyi yïëb yöö kì keny-a bong yöö, yiedi Yëso Krïstø wë. Dicäng, wödø men-a nywag yan ki yïn kì yij lany men kì bøli kenyini, ba ya dwa yï köbb-a kinni, yïn, yï ko yïëy, wär kälø yi bëëdi, yï ko yïëy ki cwag møg-a kööbø ki yïn, kì yij nini, kì yij cadh-a mi, e ge kwøb kømmi ge bënn, kööb-a yi kwøb-a thøwi. Jammì bënn møg-a göögø, kipe kinni ge dwaddi kinni yï nyïg gen kì kömi läbø kenyani. Jammì møgani yïëy mi ko nyïgø yi jammì møgani. Kipe kinni bong tegø me nudø kì kömi piny kenyani. Bong tegø me nudø kì kömi piny kenyani ma cïb kinni o yïn yï tyam men. Pathi yïn a tyam. Da yïn a tyam. Pathi yïn a tyam. Da yïn a tyam. Bënn-a bëëd yïn kì kömi piny kì kenyani, bëëdø menani, pathi bëëdø me cwaggi. Yï ba bëëdø ka cwaggi. Yï bëëdø yi wïyi, en a jwøk ngan-a ákääli kömi piny keny, o da gïn me dwaddi gwøgø kì bëëdø mi. Kì bang menani gïn-a köbb-a yïn kì bøli keny, ba kinni cwag møg-a kööbø, e ge kööb bënn-a yi thøwi. Cwag møg-a kööbø kì yï thøwi, ji møg-a kyelø kì yï cwaggi, kì yï pyëwí. Kinni nget-a bøli kej-a cyäng. Nget-a ba me cuggi thøø, nget-a döng-a, adöng-a dhøg jwøk nen. Cwag møg-a kööbø kì yï pyëwí ka e yï kööb gen kinni dhanhø men, bong gïn ma döng ki ber gøn. Cwag møgani ya dwa yï kööb kinni bänyi gen. Jammì bënn møg-a yï ge gögø owëy yi lojø, a cïr ge ji ki thøø, jammì a nuti kì kömi piny. A yï ge gögø owëy yi lojø. Jammì møgani ji ócïrø owëy yi lojø kì yï jammì, ki ber jammì ni. Ya dwa yï kööbø kinni, kì yï wänyi men-a cwøl-a Mathiu. Wänyi a ágwed yi Mathiu, wänyi wun døjni mi ka ágwed yi Mathiu. 24. Kwan møg-a nyinge da dar 24. Kwan møg-a nyinge thønhø 35. Ba kinni da kwøb ma kwøbbø yi Yëso Krïstø wë kì kenyani. O kwøb møgani ba kinni yi mal men-a nen wa en, ge kömi piny men-a di wa en. Mal ki jammì-a yïnge yij gøn. Ki kömi piny ki jammì-a yij gøn møg-a nen wa, ki møg-a ba nen wa. Ba kinni mal ki kömi piny men-a mi ba men-a ólääny. Men-a ólääny. Jammì møgani mal ki kömi piny ba men-a ólääny. Kì bang menani, men ba gïj men-a ólääny a yøl kömi piny. Mal men-a be, men-a nenni en, ba kinni ba men-a ólääny, Yëso Krïstø wë en a kwøb kwøb møgani. As-sama wal ard tazulani. Ge ólääny, ge ólääny, ge óbëëd ge bøgøn. Kì bang menani, ya dwaddi yï kööbø kinni, bong gïï piny kì kömi piny kenyi ma ácïb. Kinni obëëd ba mac men-a ágöggi ngat-a männ, men-a cïmmi en kundi yïn. Kipe kinni yïn e nge wär. Bong teg, bong teg me kööbø, me lwängi kwøb. Kinni o yï kööb en kwøbb-a thøø. Wëy møg-a kööbø, kì yï kwøbb-a thøw yi en. Wëy møgani, gen a ba wëy thøø, o bene gen óthøø. De yïn yï ngan-a áyïëy Yëso Krïstø wë, bong thøø me nudø ki beri. Pøøl ágwëddi ki wäny tyëng pac me cwøl-a Korinthus, ryew wäny men-a ágwëddi Pøøl, ócag yï rang kwan møg-a nyinge da dar 5, kwan møg-a nyinge thønh 1. Ba kinni, Pøøl akööbø kì kenyani, e cïjji ji kì paanani. Ba kinni wun ayøl ya gøl, wun ayøl buri jwøk. Wa ngäny wøw. Ba kinni dël mi e menani. Bøli keny óbëën en ka dël menani ólääny. Ba kinni e yïe da kejje me nudø yi malø. Yo paanani, paanani, paanani ba jwøk kire agwøgi. Jwøk kire, en agwøgi, ni ógwøg ka cingi dhanhø. Da ji nud me yïggi di käärø. Da ji me nud me yïggi di jammì me gïïr me böggi gen. Ka ge rumø ni kinni bëëd gen kì kömi piny kenyani, ba gïjø me ber gø tegø. Ka wär obëën jammì ni göggi ba jammì møg-a agöggi gen ngat männ. Kinni jammì møgani ge ca döng piny. De gïjø men-a ákwømmø yi wänyi kwerø kenyani. Ba kinni, pathi wa, wa atyëng-a áyïëy, a pathi lïngø, a pathi lïngø, kipe kwøbbi kinni, da thøø me nudø yi bøle. Bong olïng pyëw, bong olïng pyëw, o bong wär, o bong bök, kì bër dhanhø, men-a yïëy Yëso Krïstø wë, o bong cwag, me yïge teteg, kì bër ngan-a yïëy, kinni o ngan-a ni cïr en. O pyëw gø nëngi en ki wär, bong wär mø ba cïbø kì beri. O kwøb møgani, gen-a yij ge köbbø yi jwøk kì yij wany men-a gwed yi, kwøb-a köbben jal töng me nyel-a cwøl-a Isaya, a köbbi ya tïni, o yöbbi be møg kì yij møgani. Kì bang ka bëëd kinni yï dha men-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Bëëd yï nud kì kömi piny kanyani. Yï ba bëëde cwaggi. Yï ba bëëde cwaggi. Wëy møg-a köbbø kì yij thøw yïn. Wëy møgani dicyäng tin. Cetti gen. O ya bï be dømmi yïn. Ya bï yi lany bøl kenyani, ba kinni o ya bëëd ya ba cwäg mi kì bøl kenyani. Men-a kønyi yïn ki nyag linyani. Kipe kinni, ama yïn ki yan, wa ba tyëng läg ákyel. Wa göög ka bër läg-a menani. Ädhe ba ákyel Yëso Krïstø wë. Wanya, kì yij wany Jøn 15. Kwan møg-a nyinge da dar 15, kwan møg-a nyingi ka thønh 16. Kwøbb-a kwøbbø yi Yëso kì kenyani ba kinni. Pathi wun a ce ya ki yieny, da yan ki ria, a ce wun ki yieny. Ka wu cungi yan kì kömi tyeli wun. Kipe kinni ya, o wu kedhi wun. Be käl wun-a. O ji me gïïr, o yïëy gen ki yan kì cing wun. O ji møgani ge óbëëd gen tegi kì yïëy. Lïd. Cwag møg-a kømmi, a köbbi kwøbbi thøø. Kwøbbi Yëso, pathi kwøbbi thøø a köbbi yïn yi Yëso. Kwøbb-a köbbi yi Yëso, ba kinni, o yï kedh, o ji kääli wäg kì cingi wëy thøø. O ji kääli wäg kì cingi wëy-a lojø. Yï da gwøg, yï cungø yi Yëso Krïstø wë, kì kömi tyeli, kì bër gïï piny me dwaddi en, o kïdhi be gwøg. O gïjø men-a kïdhi be gwøg, pathi gïjø men-a cöggi ba pädh, de ba gïjø me pädh. En a kwøbbe kì kenyani, wa ta'tu bi thamarin, wa yadumu thamarukum. Ji møg-a yïëy, a yïëy yan kì cing wun. Ji ni ge óbëëdø kì yïëy. Yïn, yï tïng mal yi Yëso. Yï tïng mal yi Yëso, ka bër kinni da ji me nud, me dwaddi kinni ge yiel. Ji nud me dwaddi yiel, kì yï. Kì bang menani, rum møg-a kööb bënn kì yij kwøbbi thøwi. Rum møgani, ge dwaddi tyamø yi. Kipe kinni, Yëso Krïstø wë, kì kenyani, ba yïn a dwaddi kinni yï kedh. Yï ba kedhe yi ör. Yï kedhe be jwøk ji møg-a dwaddi dhur yi ör, yi nget männ. Wuö wiya, ya kwäj kì bøl keny yïn a Yëso Krïstø wë. Akwøbbø yïn, o kwøbb-a kwøbbi ba dyër, kipe kinni mal, ge kömi piny men, ácwäj yïn ka kwøbb ma kääl lëbbi. O yïn anan yï kööb kinni mal, ge kömi piny men, ba men ólääny. Ji møg-a pädhi gen ácïb mar kömi läb kenyani. Wär-a kääl pädhi gen. Ka ge ocïrø kipe nying kömi läb men. Wuö, ya kwäjji kiber ji møgani. Wiy ge yïëy gen ki møg-a kwøbbø yïn. Kinni kömi piny kenyani, ki mal men-a nen gen, ba kinni, ba men ólääny. Wen-a kwøbbi yi nyari Debïd. Kinni óbän. Ni ógødh keny-a bani. Wuö, ya kwäj, kinni wëy møg bënn, møg-a göögø, kì yij rum dhanhø men. Kì yij nïn gøn. E cädhi ka tyëng thøø, kööb ka tyëng thøø, cyäm ka tyëng thøø. Kì dicäng rum thøø. Ji møg-a rømmi en. Rum a yij ji møg-a rang bënn, anene, kinni gø nene, kì rum gøn ji møgani thøw ge cyäng. Rum møg bënn, wuö wiya, ya kwäj kì bøl kenyani. Ba kinni wiy mac men-a nyi kääl pari mal. A nyi räbb jammì bënn møg-a räjji. Wiy rum bënn møg-a ba rum thøø møg-a ying rum gen, ge räbb mac menani kì ri nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Nyel-a cwøl-a Jøn, dhanhø ákyel kel tyëng töng, kelli wäd bäng møg Yëso Krïstø wë, kì bang pwönyi men-a álïngi en yi Yëso Krïstø wë. Á ngø kwøbbi en? Ba kinni yi kömi läb men, kömi läb men ni men-a dwayi en ki jamm-a ngij gø bënn. Kömi läb men-a dwayi en ki jamm-a ngij gø bënn. Kömi läb men ni ba men-a ólääny. Kì bang men ni, ya dwa yï köbbi kinni yï ko cïr. Yï ko cïr, kiber kinni ójwøg yi ba nyin ki nying jamm-a ying kömi läb. Kipe kinni kömi läb ki jamm-a ying ngej gøn. Kömi läb ki jamm-a ying ngej gøn. Yi ba men-a ólääny. Ji nun me gïr me cïr. Di cyängtïn ba kinni bï ge wäg yi yuu jwøk. O yi bënn ge wäg ki yuu jwøk, ba kinni gø göggi ni, o gø göggi ni, o gø göggi ni, o gø göggi ni. Ya ca yï köbbi yïn a dhanhø men-a álïngø ki cwag møgani kì pyëwí. Kinni yuu göggi ni, o yuu göggi ni, keløg jwøk wïj yïn. Wänyi jwøk kì kenyø ni ca köbbi kinni, "Wal alam yamdi wa shahwatuh." Kömi piny men ni, kömi läb mal ki piny men ni, ki jamm-a ying yethi gen, jamm-a køn, pëthi yi køn, ber jamm-a møgani. E ba men-a ólääny. Ba men-a ólääny. Gïn-a ólääny. Gïn-a ólääny. Døøj. Kinni opyëwí ying yi gøn-a en en. O jwøng-a cwäjji jamm-a møg-a ba lä, jamm-a lääny en. Jwøng ni ba nyin kiber nyingi jamm-a møg-a ólääny. Døøj carø kwøb møgani. Ya dwa yï köbbi kinni Yëso Krïstø wë ábï ka beri. Da ji me rømmi gen kinni, ge ócuggi thøø. Dhuggi, ócuggi thøø. Bøl keny ni thøø gøn ba cïb yï gøn, kinni ócuggi thøø. Cananø. Ócuggi cög ba dhudh-a mwøl. Ji møg-a rum kiber ji møg-a kyel kinni men-a nged keløg o wu be døøj. Meni kì yï wum gøn, ba kinni dhanhø meni ba thøø nud kiber gøn. Møng rum yiel gø me nud. Yëso Krïstø wë, rum møg gø ba dwaddi en, wiy jagø yi rum møgani. Á rum-a tyeli di a nyi bï, e yij rumi. E kööb-a yi kwøb-a thøwi. E kööb-a yi kwøb-a thøw ngan-a kyel, ngan dha me ngänyi yïn. Keløg ngan-a ceg-a but. Keløg ngan-a da gïn me rämø kere. Rum møg-a nyi bï, e yij rumi. E rum møg-a kööb-a yi kwøb-a thøw dhanhø menani. E kööb-a yi kwøb-a thøwi. E rum møgani a ba kööb-a gen, e yi kwøb-a nenni. E rum møgani ba kööb-a yi kwøb-a yieli. Yiel ngan-a ni thyew. E rum møgani ba kööb-a yi kwøb-a yiel dhanhø menani. De kööb-a yi kwøb-a thøw. Menani ba wëy, me ba wëy thøø a kööb. Kì yij rumi a kööb-a kì yij nenni. A kööb-a kì yij nenni. Kì bang menani, wum thøø møg, ge dwaddi banyø yi. Cwag møg nyi lïngø yïn en, cwag møgani dwaddi banyø yi. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Wuö, yïn a jwøk ki tyëng-a nënø ki tyëng-a thøø. Ji møg-a árum ki thøø. A nyi døøg kääl mal yi nget männ-a kì yij nenn dhanhø men, kì yij rum dhanhø menani. Nget männ men-a nyi kääl-a kïddi ji ni. Ya ca yï köbbi kì bøl keny kì ri nyingi Jisøs. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, ba kinni nyig. Bï wäg kì yij rum dhanhø men. Bï wäg kì yij nenn dhanhø men. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Wäny men-a a ba kwøb kinni jamm-a nenni Jøn. Wiy orang wa, kì yij wäny me jamm-a nenni Jøn, kwan 9, kwan mø nying dadar 9, kwan møg-a nyingi thønh 6. Ba kinni da cyäng men-a óbï. Da cyäng men-a óbï. E cyäng menani, e ji ki yï gen, ji ki yï gen, e thøø ócwøl gen. Thøø ki gen, thøø ki re ócwøl gen. Ka ko yod gen. Thøø óyab gen. Ka thøø ócög ba yod gen. Ka ge ópëdh ge ókøn. Kinni wiy ge thøw gen. De thøø yï óreng. A ba gwed kinni, wa fi tilka al-ayyam sayatlub an-nas al-mawt, wa la yajidunahu, wa yarghabun an yamutu fayahrub al-mawt minhum. Thøø kì kenyani ba wëy. Kì kenyani thøø ba wëy. De kì bang ka bëëd kì cyängani, ba cyäng-a bëën ojwøg kire. Kì yi cyäng menani, ngan-a nyi nägø ki ji, wëy men-a nägø ki ji. Cyängani ba cyäng-a lidhi gønyø. Cyängani ba cyäng-a lidhi gøny dhanhø bënn. Cyängani ba cyäng-a bëën Yëso Krïstø wë, be lidhi gøny dhanhø bënn gøn. Gøny dhanhø bënn kì kömi piny, ba men-a olidh kì bøli ókwøm wë, ayøl Yëso Krïstø wë. Tyëng-a nënni ki tyëng-a thøø, gøny gen, ba men-a olidh kì bøli ókwøm wë. Ayøl Yëso Krïstø wë. De kang-a bëëde bøl kenyani, ka ciggi bøl kenyani ki bëën. Da orang men-a ócwöb, keny-a bëëde en nuddi, Yëso nuddi wänhø. Yi orang menani, ba kinni, gwøg-a näg cigg-a cungi kì bøl kenyani. Ojwøg ca bëën kire, be lidh gøny mi dhanhø. Ji orang, ji orang. E kelli ji møgani, da ji møg-a okööbø kinni, ge dwaddi kinni ge thøw gen. De wëy thøø, wëy møgani, ge ómi cyäddi kì bøl kenyani. Gwøg gen ómi cung, ba cung kì kenyani. Bong yïge, bong tegø ket. Bong dhanhø me cuggi ree ki nägø. Bong dhanhø me cuggi ki nägø yi wëy møg-a jamm-a nyi näggi ji bënn bënn. Ba kinni kì bøl kenyani, e ji óyäbø ki thøø. Thøø ócwøl gen. Ka thøø ócög ba yod gen. Thøø kire. Kì kenyani, kì jamm-a nenni Jøn, ca nyudhø kinni ba wëy. Kì bang menani yï ngan-a kømmi kwøbb-a thøw yi en. Gïn-a kööb yi en, ba wëy. O wëy møgani, gen-a dwaddi Yëso, kinni o ge bänyi yïn. Kipe kinni Yëso ábï be nëngi yïn kinni na the. Pädhi kinni oket, de ka ákedhi yïn yi jamm-a nenni Jøn 1, kwan møg-a nyinge dadar 1, kwan møg-a nyinge thønh 18. Yëso kire ca kwøbbi kenyani. Ba kinni ød men-a nyi kïdhø ji bënn, møg-a árumø ki thøø. Yi dhøgø ødani, yi mufta mi dhøgø ødani, ya cinggøn. Lidh. Ji møg-a thøw bënn, møg-a nyi thøw bënn. Da ød me nyi cïb gen. Yïe, o dhø ødani, yi mufta mi dhø ødani, ya yïe. Ayøl Yëso Krïstø wë, ayøl jwøgi. Kì bang menani, bong dhanhø me käl wär yi bëëdi. O yï köbben ki kwøbbi thøø. Kinni o yï bwøgø. O yï lïngi mø gøn. O yï cöggi mø jwøk ba lïngi yïn. Bong dhanhø bëëdi nøw, me kwøbbi o yï yïn. Ama jwøgi, en a kööbø kenyani, gal wa liya mafatih al-hawiya wal mawt. Ya cinggøn. Kwøbb-a kwøbbi Yëso Krïstø wë. Bene jwøgi. Bene jwøgi. Yëso Krïstø wë. Kwøb møgani yï ge kööb thyew kì nyel-a cwøll-a Pøøl, kì wänyi ágwed-a tyëng Röm, átinni ba wänyi ágwed-a tyëng Korinthøs. Álunyi kööb thyew ki tyëng Röm. Ka gïn-a áköbben tyëng Röm ba kinni wun a yøl ya gøl. Wun a yøl ya gøl. Gïn-a köbbe wun, ba kinni wa tyëng-a áyïëy. Wa ba bëëde cwagge. Wa ba thøw ka cwagge. Pädhe wa okööb kipe kwøbbi kedhe miye kömi piny kenyani. O pädhe wa okööb kipe kwøbbi nënni miye kì kömi piny kenyani. Kipe kinni wa cigg-a bëëde wa ba ji jwøk. Akwøbbe ni gal, fa lir-Rabbi nahnu. Kì okööb kinni, li'annana in ishna, fa lir-Rabbi na'ish. Keløg wa onënø, wa onënø yi Jwøk. Keløg wa onënø, wa onënø yi Jwøk. Wa in mutna, fa lir-Rabbi namut. Kì yij thøø mia, wa kedhe yï Jwøk. Fa in ishna wa in mutna fa lir-Rabbi nahnu. Yïn ki yan, wa ba ji Jwøk. Wa yïëy ki Yëso Krïstø wë, kì bang menani bëëde kì kömi piny kenyani, wa ba bëëde cwagge. O keløg kinni cyäng piny ócöggi ba bï kì wangø di wa, ba de wa ócwøl en, ba en ócwøl wa kì bøli kenyani. O bong dhanhø me yïëdi lwäng kinni wa óör en, o wa dhur en kunani, bong dhanhø me yïëdi tegø kì köme, wa tyëng-a yïëy Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, wa ba møg Yëso Krïstø wë. Ángø cøn, á jammì me bëëd di ngø, an ømø yïn kinni, yï dwaddi ácïr ki kwøbbi thøø. Ba ngø ácïr yïn, yï cïr-a ngø, yï cïr-a, ba ngø ácï rämø ri, ba rämø dël. Da gï piny me cï rämø ri. Bene gïnani en a, ay, a ba cwag møg-a, bene gïjø me ci ki lïngi yethi cyäng bënn. Bene gør. Bene pin men-a kudhi yethi cyäng bënn. Gïn-a rämø yï yien, gïn-a rämø yï yien. En a kö, en a ba, a døggi ba cwag. Men-a nyi pädi yïn kwøbbi thøø, nyi pädi kwøbbi thøø, kì yethi cyäng bënn. Cwag møg-a kööb kì kwøbbi thøø wï. Cwag møgani ki kööb-a yï ngø? Yi gïjø men-a rämø ri. Yëso, gïn-a ákwøb en, kì yij wänyi men-a cwøl-a ákedh, a yøl Khuruj, 15. Kwan møg-a nyinge thønh, 26. En kere ákööbø kì kenyani. Fa inni ana ar-Rabbu shafika. Jwøk okööb kì kenyani, Yëso Krïstø wë okööbø kenyani ba kinni en óyiel yïn, kì gïjø men-a rämø yïn. En óyiel yïn. Ka keny-a ábëën en, gïjø men-a ákööb en wäd bäng. Gïjø men-a ákööb en wäd bäng. Kì yij Mathiö, a yøl Mathiö, kwan møg-a nyinge da dar 10, kwan møg-a nyinge thønh 8. Ba kinni, kedhi wun, ka ji møg-a di jamm-a rämø ri gen, yielu gen. Pädhi kinni ókedh, de ba kinni e tyëng thøø, tugu ge mal. Tyëng thøø, tugu ge mal. Kì kenyani, yïn ki yan, gwøg men-a ádwaddi kinni gwøg wa. Pädhi kinni o wa bud-a piny, kì bang jamm-a rämø kì dële. Pädhi kinni o wa bëëd á wa ákööb, kipe kwøbbi kinni da thøø, me nuddø ki bërre. Pädhi wa ákööb ki møgani. Pädhi wa ákööb ki møg thøø, pädhi wa a di jamm-a rämø yi ria. De ba wa ádwaddi, yïn ki yan, wa ádwaddi, wa kedhi wa kömi ji møg-a di jamm-a rämø kì ri gen. O ge yielø yi Yëso kì cinge. O tyëng thøø tug mal yi Yëso kì cinge. Menani, bene gïj men-a ádwaddi ki bërre ogwøg wa. Kì bang menani, cwag møg-a kømmi, áköbbi yethi cyäng, áköbbi kwøbbi thøø. Cwag Yëso kenyani, okööb kinni, aqimu al-mawta. Tug wun tyëng thøø, tugu tyëng thøø. De anan, cwag møg-a nyi lïngø yïn, kööb-a yi kwøbbi thøø wï. Cwag møg-a nyi lïng yïn, kööb-a yi kwøbbi thøø wï. O cwag Yëso, kööb-a yi kwøbbi tug tyëng thøø mal. Cwag møg-a nyi lïng yïn, kööb-a yi kwøbbi thøø wï, kì bang gïjø men-a rämø yi ri. O cwag Yëso, men-a gïn-a kømmi Yëso ba kinni, kedh, o ji møg-a di jamm-a rämø yi gen, yiel en. Ashfu marda. Cwag møg-a kööb, ge kööb-a yi kwøbbi thøø mi, kì yij gïjø men-a rämø ri. O Yëso, kwøb møg-a kømmi en, ba kinni, en a ba yienni. En a ba akïmmi. Álidh yïn. Jammì møg-a rämø kì dëli yien. A yïge a døge ba gïjø men-a pwöd kì yethi yïdhi. A göge ba mäl men-a pwöd yethi yïdhi yethi cyäng bënn. Kinni yï ócuggi thøø, yï ba ma thøw, yï ócuggi thøø, yï ba ma thøw, yï ócuggi thøø, yï ba ma thøw. Mäl menani, mäl men-a pwöd yethi yïdhi yien. A pwöd yi pyëw yien. A pwöd kì wang gïn-a nenø yï wang yien. Kì ri nyingi Jesus. Ya köbbi yïn kinni nyigi, yïn a wëy møg, ki jamm-a pöddi yïn bënn. Nyigi kì ri dël men, nyigi kì yij rum dhanhø men, nyigi kì yij wëy dhanhø men, nyigi kì yij nen dhanhø menani, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Kedhi wäg kì ri dël menani. Kipe kinni, Yëso en a ba akïm mee, o bene en a ba yienni gøn. Yëso bene en a nëngi ki tegø. Tegø men-a ákedh en, o ji møg-a di jamm-a rämø yi gen, o ji ni tïngi mal yi tengani. Kì bang menani, yïn a wëy men-a göög ki jamm-a rijji bënn, en a kööb ki kwøbb-a kømmi yïn ki kööb bënn-a yi kwøbb-a thøø. Ya ca yï kööb kinni kedh, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen. Ba wëy loj. Ba wëy loj a köbbi yïn ki kwøbb-a thøø. Á ngø ákømmi Yëso kì kenyni? Kì yij Mathiu 10, kwan mø nyi dadar 18. Kwøbb-a kømmi Yëso kì kenyni ba kiddi. Ya leshe nyingi, ma ya yienyi yïn, ya cwäddi yïn akidi. Ya dhomo nyingi, ma yudi yan yi cyäng amen. Ya leshe nyingi jwäga, ma ya yienyi yïn, ya cwäddi yïn akidi. Ya dhomo nyingi, ma yudi yan yi cyäng amen. Ya Yëso wa. Ba yienaya, ba yienaya yi kömi laa. Isezaya. Ba yienaya, ba yienaya yi kömi laa. Yëso wa. Ba yienaya, ba yienaya yi kömi laa. Yëso Krïstø wë, en a ba yienni kì kömi laa ba kenyini. O tegø men-a ámëggi yïn. Tegø men-a ámëggi yïn Yëso Krïstø wë. Ba tegø me cyeddi wëy-a lojø. Me cyeddi yïn. Me cyeddi wëy-a loj. Kì bang menani wëy-a loj men-a ákööbø kì yij rummi yi en. Ákööb ki yieth møg-a kööb en kì yij kwøbb-a thøwi. Yëso gïn-a ákwøbb-a gal, gïn-a ákwøbb-a kinni, wa akhruju shawatin. Cyeddu wëy loj wäg ki yiji. Kì bang meni, ya dwaddi yï kööb kinni, cyeddi rum, cyeddi wëy loj men-a kööb, anan yïn a kööb kì rummi yi en. A cwag gø lïngi yi en a kööb kì rummi kømmi kwøbb-a thøwi. Ba en a ba wëy thøø. En a ákømmi tïni yi Jøn kinni, yi wëy møgani, gø yabbø ji. Ka gø dhöl-a yodø ji. Gø reng. E wëy ba wëy thøø. Yïn a ba cïb kinni o yï cyed. Pathi yïn a cyed. Kwøb møg ti ge lïngi døøj. Pathi yïn a cyed. Da yïn ki ri a cyed. Amen a cyed yïn? Amen a cyed yïn? Wëy-a loj ba yïn a dwaddø ki cyed yïn. Menani ba gïjø men-a dwaddø ki beri o gwøg yi yïn. Kì bang menani, ya dwaddi yï kööb kinni, cwag møg-a pär ki møgan. Cwag wëy-a loj bënn, keløg o kööb kì rummi dhanhø. Keløg o lïngø yïn ge kööb kì leb dhanhø. Keløg o nenni ne ge wëy-a loj nenni ne göög ki gïn-a gwøg gen. Ba kinni yïn a dwaddi wëy møgani cyed yïn. Menani, bene gïn-a ámëggi yïn, bene gwøgi. Gwøgi. Meni nyi kømmi ki dhø bwöny kinni ba fel amur. Akhruju shawatin. Cyeddu gen. Cyeddu gen. Yï dwaddi di ki cyed gen kì rummi. Yï dwaddi di cyed gen kì rummi ji. Yï dwaddi di cyed gen kì yöö men-a göög gen. Menani, ka ágwøg gïni yïn. Ba kinni, ge ca lïng. Gïjø men-a ácïb kinni o lïng gen. Ba kinni, gïjø menani ca lïng gen, o ca yïëy gen, o ge ca kedh. Kwøb møgani, nyen-a cwøl-a Pøøl ákööbø kì yij møgani thyew, keny-a ágwed en wäny men-a ágwed tïng Röm. Kwan møg-a nying dadar 16, kwan møg-a nying thønh 20. Ákööbø kinni, Jwøk mer, wa ilah as-salam sayashaq ash-shaytan taht arjulikum sari'an. E Jwøk mer kire, Jwøk mer kire. E wëy-a lojø. O jwan en ki dije tha tyel wun. Lidh. Ba kinni, yi wëy møgani, ge ódïje tha tyel wun. Tha tyel wun. Ba Jwøk kire, en a gwøg gwøngani. Yï da Jwøk ma nëng yïn ki tyam. Yï da Jwøk me cädhi ki yïn. Yï da Jwøk me göögø ki beri. Pathi ki beri ket. O göögø ki beri ji. Dwaddi køny Jwøk, dwaddi køny ji ki ri. Menani, keløg ba jamm-a räm kì dël ji gen-a kööb ki kwøbbi thøwi, Yëso köög kinni, en a ba yienni. En a ba kimi. O en a köög kinni kedhø ji yiel en kì. Keløg wëy loj en a kööb ki kwøbbi thøwi. Ba kinni, yï nëngi ki tegø me cedi wëyni. Keløg jäg a kööbø kì kwøbbi thøwi. Gïn-a ákwøbbi en, ba kinni, yï gubögg ki beri jini. Ji møg-a yïg a cingi gen di läw, a cingi gen di tegø, a cingi gen di mäj. Ba kinni, yï gubögg ki beri jini. O ri ko yï ying yïn yi ji møgani. Kipe kinni yi gen ge ba ji. Yi wëy gøn ba men-a ócwøl. Wëy gøn ba men-a óbïwø kì ri gøn. Wëy gøn. Wëy mi dhanhø, wëy ying dhanhø menani, menani yïn en. Ba kinni yi wëy møgani ge ba møg-a óbïwø kì re ka wëyni ge ókedhø kun. Ge ókedhø yï Jwøk. En a ngan-a ácwäjji wëyni. O kwøb møgani, ba kwøbb-a kwøbbø Jwøk kì yij wänyi, men-a cwøll-a Sifr al-Jami'a. E wëy, ge ódøøg yï ngan-a ámuuj gen. En a kwøbbø kenyi ni, la tattakilu ala ar-ru'asa wa la ala ibn Adam haythu la khalas indahu. Takhruj ruhuhu fa ya'ud ila turabihi. Fi dhalika al-yawm nafsihi tahlik afkaruhu. Møgani óyuddi kì wänyi wör, mi kwan møg-a nyi dadar 146. Ócäg yï rang kì kwan møg-a nying thønh 1, gïti 4. Kì bang menani, keløg ji møg-a cingi di läw, a cingi di tegø, a kööbø kì kwøbbi thøwi. Keløg wëy kööbø yi gen kì kwøbbi thøwi. Ba kinni, yï guböggø kì yï ji møgani. Yï guböggø kì yï gen, ama wëy gen ki ri gen. Wëy møg-a ying yi gen, wëy møgani, da cyäng mø nud. Men-a óbëën ge wäg kì yï gen, ka wëy møgani, ge ókedhø yï Yëso Krïstø wë en a ngan-a ácwøl yïn. Ama tïni ya yï köbbi yan kì jamm-a nenni Jøn 1, kwan møg-a nyingi thønh 18. Ba kinni yi ød men-a nyi cïb-a keny-a di wëy ji bënn, møg-a árumø ki thøø. Yi dhø ød menani, mufta mi dhø ød møgani, ya cingi Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, yï gubögg. Yï gubögg ki beri ji møg-a cingi di läw, ji møg-a cingi nënn gïn da tegø yï gen. Ba kinni yï ge bong tegø kì köng wëy gen. Wëy ki ba cuggi männ-a yï ge ki kedhø kì cyäng-a dwaddi gen yi Jwøk. Keløg ji møg-a ying mal gen a böggi yïn. Gen a ba yöö men-a köbbi ngat männ kinni yï ónäg ngat, yï ónäg ngat. Ya ca yï köbbi kinni menani ba wëy-a kööbø, o wëy møgani Yëso ca yï köbbi kinni yï gubögg. Menani ba cwag wëy loj. Cwag møgani ge dwa banyø yï. Cyäng me gïïr wa beny kööb kì kwøbb-a, gïjø men-a ógwøg wa, ka ómwø ákedh kun di Jwøk wa tyëng-a áyïëy. Gïjø men-a ógwøg wa, wa tyëng-a áyïëy Yëso Krïstø wë. Á ngø okïdhi wa ba gwøg cøn? Á ngø ógwøg wa kunni ni? Ka árum gøny, ka nga ábëëde e gøny nuddi cäg, ka cyäng cäg gøny. Ama wänyi wur ki wur men-a átïni kì gøny ba men-a lädhi bøl kwøng wë. De, á ngø okïdhi wa be gwøg? Á ngø okïdhi yïn be gwøg, o ngø okïdhi yan be gwøg kì cyängani? Wa kì kömi piny kenyi ni, wa ba ji møg-a kööb kì bër mer. Wööd men-a mëgg wa yi kömi piny kenyi ni, ba wööd mi mer. Me kääl mer yi kam dhanhø ki jwøng-a cwäjji. Bene wööd miye. Wööd miye di cäng tin ba wööd men-a kööbø kì yij kwøbbi döggi law piny. Wööd miye di cäng tin kööbø yi kwøbbi yal dhanhø. De ji møg-a óbänyi wönani. Ba kinni wa ba møg-a ótwömø ki gen. Kì bøli ókwøm wë. O kwøb møgani, gen a kwøbbø Yëso kì yij wänyi mi Luk. Kwan møg-a nyinge dadar 11. Kwan møg-a nyinge thønh 31. Kömi läb kì keny di cyäng tin. Känga be møg-a nu kwøb yan. Kömi läb di cyäng tin okööbe kì kwøbbi law ngan dhaj. Ngan dhaj, ba kinni, en a dwaddi jaag, en a dwaddi jaag, en a dwaddi jaag. En a dwaddi be ying piny, ying piny, ying piny. En dwaddi kinni, oying thaa tyel, ying thaa tyel. De, tyëng-a yïëy, keløg ge ba tyëng män, keløg ge ba jøgi cwøw. Ba kinni, gen, ge bënn, wa bënn, ngan dhaj walà ngan jal. Ba kinni, bene wa, a ba jäggi jwøk kì cyängani, møg-a ogöögø ki jwøk kyel, kipe kwøbbi lidhi gønyi ji. En a kwøbbø yi Yëso kì kenyani, gal, malikat tayman sataqumu fi ad-din. Cyäng dhwödh, e nganani ódhwödhi mal. Ma'a ar-rijal hadha al-jil wa tadinuhum. Ji møgani, ji møg-a kømmø Yëso en. Nganani ba nyi milka mi Habasha kì bøli kenyani. Milka Saba keny-a ábëën en. O Yëso ni kööb ka ji me ying pödhi Israil. Kì kenyani Yëso ca kwøbbi kì yij gwøg men-a kïdhi wa be gwøg. Ba kinni, wa ba jäg gøn møg-a ólidhi gøny. Kyel ki en cyäng obëën en. Cyäng obëën en. Yin ki yan, wa ya kelli ji møg-a ba jäg gøn, møg-a ólidhi gøny ji. O ji møg-a gøny ge ólidhø kì cyängani. Ba dhanhø men-a nu yïëy Yëso Krïstø wë. Kì cyängani wa oköbbi wë. Yi kwany dhanhø menani. Kïdhi wen yi mac men-a agwøg yan ki beri wëy-a lojø. Ki beri ji møg-a oling mø gøn møg-a wëy-a lojø. Menani ba gïj ákyel, kì kelli jammì møg-a ba cïb, møg-a kïdhi be gwøg. Cyäng obëën in, cyäng owädhi buti jwøk, cyäng olidhi gøny dhanhø bënn kì kömi piny. O gen a kwøbbø, a pëjjø yi Pøøl, a pëjjø tyëng Korinthus kinni: Alastum ta'lamuna innana sanadinu malaika? Wu kwïj wøw kinni wa olidhi gøny wëy wööd. Wëy wööd møg-a kømmi kenyani, ba wëy wööd møg-a ápyem dhø Yëso Krïstø wë. Wa olidhi gøny gen. Yin ki yan, bene gwøg men-a okïdhi wa be gwøg. Kì bang menani, keløg kinni wëy-a lojø men-a göög kì kömi läb di cyäng tin. Aköbbi yin ki kwøbbi thøø yin. Ba kwøbbi kinni ya yin. Yin ocayi. Yin ocayi kì cyäng cayi gøn. Yin ocayi kì cyäng cayi gøn. Cyäng ocayi yi jwøk wë, Yëso Krïstø wë. Alastum ta'lamuna. Wu kwïj wøw kinni wa, innana sanadinu malaika? Wu kwïj wøw ki møgani? Kwøb møgani yodi kì yij wänyi-a kwöng gwed tyëng Korinthus, kwan møg-a nyinge dadar 6, kwan møg-a nyinge thønh 3. Ya kööbø yi kwøbbi cwag møg-a kööbø. Jadhi cyäng bënn, e ge kööbø yi kwøbbi thøw, e ge kööbø yi kwøbbi thøw ji møg-a kyel. Cwag møg-a kööbø yi kwøbbi kinni men-a ngat ka thøw en läw. Men-a ngat bøli ki jø óbï. Ngat gï óyod en. Cwag møg-a kööbø kinøw. Bene gen a yïge ca kwøbbø yïa. Cwag møg-a kööbø kì kwøbbi thøw dhanhø. Cwag møg-a ba kööbø kwøbbi yäl dhanhø, de kööbø kwøbbi thøw dhanhø. Gwøg men-a mëgg wa, wa tyëng-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Wa bëëd wa ba tyëng wum thøø. Ji møg-a pwönyi wa wun jwøk. Ka Yëso Krïstø yïëy wa kì yij wööd menani. Ba kinni, wa kääl wäg kì yij lägø, men-a ba lägø mi tyëng thøø. Wa kïdhi yi lägø mi tyëng ba tyëng nënn. Kì bang menani, da gwøg ma mëgwa, me kïdhwa be gwøg. Da gwøg ma mëgwa, me kïdh be gwøg. Kwøb møgani, gen ying yij wänyi keny kì yij Luk 9, kwan møg-a nyodhøn 6. Yëso okööbø kì kenyani, da' al-mawta yadfinuna mawtahum. Wa anta fa azhab wa nadi bi malakut Allah. Ka kööb yi Yëso kinni, wëy tyëng thøø ge kony ge tyëng thøø møg gen, ka yï kedh be källi wöddi mi nënnì athe. Kedhi be källi wöddi mi nënnì athe. Ba ngø kømmi kenyani? Kwøbb-a kømmi kì kenyi Yëso Krïstø wë. Ba kinni, ji møg-a nuti yïëy gïn anan bënn, kì yij nënni gøn. Kì yij nënni gøn, en a jwøng-a cwäjji. Ji møg-a nuti yïëy gïn anan, ge ba ji me wadø ki tyëng thøø kì yij nënni gøn. Kì yij nënni gøn. Ji ni gø kømmi gen, ji ni gø kømmi en, kinni gen a da al-mauta, ayøl ji møg-a nuti yïëy, o tyëng käl ge nuti yïëy. Da al-mauta yadfununa mautahum. Kì keny, dhanhø men-a nuti yïëy ki Yëso Krïstø wë, nënnì en, e ba dhanhø me öm thøø. Wen, møgani, a nuti kì pwönyø men-a pwönyø yi Pøøl kinni, wa bëëd e wa ba tyëng thøø yij orøg mi. Kuntum amwatan bil-khataya. Wu bëëd wu ba tyëng thøø. De, kì kenyani, ka yïëy wa Yëso, wa göög, wa ba tyëng nënn. Yïëy da nënnì athe. Nënnì athe menani oyudwa kì gaj ma kwøbbi Yëso, kì kwøbbi nya wäd, men-a kwany jammì gøn kì yï wïyi gen. Ayøl wïyi køn. Ka e dhudh ka kedhi kun meg, keny-a adwöög en, adwöög kun di wïyi køn, wïyi gø ca kwøb kì kenyani kì gïn-a yøl wäda. Omyëw men, ábëëde thøø, o dicyäng onënn. Ábëëde läny, o dicyäng áyod. Kì kenyani, ka kööb kinni ábëëde thøø, kì bang ka bëëd kinni, bong nywäg, ma nywäg men-a bëëd nuti kam nywäg menani, ádäng en, kì yij dhudh men-a dhudh en. Dhanhø men-a läwø kì Yëso Krïstø wë, ba dhanhø me rum thøø. Kì bang menani, wööd men-a mëggi yïn. Ya kööb-a yi kwøb møgani. Kinni, yïn, wööd men-a mëggi yïn, ba wööd men-a yiel ji, men-a nëngi ji ki nënnì athe. Ka kööb-a tïni kinni, tuggi tyëng thøø mal. Pathi tyëng thøø møg-a áöm ki thøø kät gen, a nyi kïdhi wa, a nen wa kinni Yëso keny-a ágöög a tïngi mal ki ji, ki wun ádäg møgani bënn, bong ji me gïr ma tuggi mal ki thøø. De, da ji me gïr ma yïëy, kwan ji møg-a tuggi mal ki thøø, ge nøg. O cuggi bëëd ángwen, o cuggi ba ábïkyel. Keløg gïr. De, ji møg-a yïëy, ji møgani ge bëëd ge ba ji me thøø. Kì bang menani ya dwa yï köbbi kinni, dhanhø men-a yïëy Yëso Krïstø cingi, ba wadø ki dhanhø ma tïngi mal yi Yëso kì cingi. Ma dhanhø menani ábëëde thøø, o yïëy ki Yëso anan, áyïdø ki nënnì athe. Gïjø men-a ákømmø Yëso kì kenyani, pathi yïn a dicwag møg-a kööb kì kwøbbi thøwi. Pathi yïn a dicwag møg-a kööb kì kwøbbi thøw nget. Kinni nget ba mø thøw. Nget ba mø thøw. Nyang nget ácäng, nyang nget ne ör, ne dhø buu. Wëy møg-a kööbø kì yï en. Bene wëy møgani gen dwaddi banyø yï. Kipe wëy møgani møg-a kööbø ki bëri ji møg-a kyeel kinni nget ácäng ki thøw, nget kì thøw en löw. Nget keløg áthøw, keløg nget áthøw, thøw en a nud a nud. Wëy ni cäng wum gwøgani gwøgø yög kì jini, wëy ni ogöög ka bëri. De känga be ni ogöög ka bëri. Ba kinni wëy møgani, cyed yi gen. Kì ri nyingi Jesus. Yïn a wëy møg, ya ca yï köbbi nyigi kì yij rum dhanhø men, nyigi kì yij leb dhanhø men, nyigi kì yij nënn dhanhø men, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Pathi yïn a kööb, pathi yïn a lïng ki kwøbbi, ki cwag mø kööb ki kwøbbi thøwi. Wud men kööb ka yïn. Pathi yïn a lïng ki kwøbbi thøwi. Da yïn a dwaddi. Kinni o ji møg-a öm thøø. A ka mø bong nywäg ki Jwøk dicängtïn. A ka mø bong nywäg ki Yëso Krïstø dicängtïn. Bene ji møgani gen dwaddi yielø Yëso Krïstø wë. Bene köbbe kinni, da al-mauta yadfununa mautahum. Wa anta fadhhab wa nadi bi malakut Allah. Kì yij gulun, a ji di a nu yïëy Yëso Krïstø wë? Kwanni ji møg-a ying gulun ge ba di, møg-a Yëso nu yïëy gen? Kwanni ji møg-a nu yïëy Yëso kì gulun keløg kwan ge ngänyø yïn, kì yij nen Yëso kì kenyani, ge ba tyëng thøø. Ge ba ji mø öm thøø. O kenyani, Yëso te yï köbbi kinni, wud men-a mëggi yïn, ba wud me nëngi ji ki nënni athe, ba wud me tuggi tyëng thøø mal. Wëy møg-a kööb kì kwøbbi thøwi. Ka kedhi yi wänyi mi Luk 20, kwan møg-a nyingi thønh, 18. Ca kwøb kì kenyani, kinni Yëso en a ba kïddi. E kïddi menani. Ngan ópädhi re, cigg-a ngøl. Cigg-a en ka ngøl. Yï o ngan-a kömi ópädhi kinni ni. E møde mød. A köbbe, kullu man yasqut ala dhaka al-hajar yataraddad. Wa man saqata huwa alayhi yashaquhu. Kwøb møgani ba kinni, ngan okwany-a männi ka ámgän ki Jwøk, Jwøgi, Yëso Krïstø wë. Nganani, óngølø yi Jwøngni ba dhul. Ngan okam, opädhi kömi, odøgi ba dhanhø me göög. Kinni dwaddi kääl Jwøk yi yuu Jwøngni. Meni nyodhi kinni, cyäng obënn cay. Cyäng cay keny obënn Jwøk menani be cay dhanhø piny ko kömi piny. Ngan-a bänyi. En a kømmi kenyani. Yashaquhu shaqan. Møde mød. Ki keny ji bënn møg-a yïëy. Ji møgani ge ya tungø de Jwøk yi menani. O ji møg-a bänyi. Ji møg-a yïëy wëy-a lojø, ge ókedh-a keny-a ácïbø ki bëër wëy-a lojø ki ji ya yïëy wëy-a lojø menani. Ki bang menani, keløg kinni wëy-a lojø ki re. Men-a áwïy ji dicängtïn. O kwøbbi Jwøk, dhil-a ki lïngø yï gen. Wëy-a lojø menani, yï ba dhanhø ákyel-a kelli ji møg-a dwaddi Jwøk, kinni, wïy cyängani, wëyni köbbø yïn kinni kedh yi mac. Óbëëd adi? Cwag gøn. Dwaddi banyø yï, kì kömi piny kenyani. Kwøb møgani, óyodø yïn kì yij wänyi mi Mathïw, kwan møg-a nyingi dadar 25, kwan møg-a nyingi thønh 41. Yi Yëso ókööbø kinni, kedh wun kì buda. Kedh wun yi mac. Men-a ácïbø ki bëër wun, men-a ágwøgø ki bëër wun. Ki bëër wëy-a lojø. Kì kenyani, kwøb møgani kööbø ka bëri ji møg-a bäny Jwøk. Ki wëy-a lojø. Ba kinni, da keny ma ágwøgø Jwøk ki bëër ge bënn. Menani, ji møg-a dwaddi kääl wø kì yïëy, ji møg-a dwaddi kääl wör yi bëëdø mi ji møgani, kì kenyani, ba kinni Yëso Krïstø wë, en a yal Jwøng-a ácwøl yïn. En a yal Jwøng-a átïngi mal, a cungi kì kömi tyeli. Yi Yëso Krïstø wë. En obøl gøn obënnø jini. O kì kenyani, ya ca yï kööb kinni, Jwøk yi meni ba kyëj. Jwøk yi meni ba kyëj dhanhø, bong dhanhø me kyëj Jwøk yi meni. Yëso ki ree ba lwøngi ki kyëj. Ba kyëj a Jwøk. Ba kyëj ngan-a bänyi. Bong dhanhø me kyëj Yëso Krïstø wë. Ør Jwøk ókyëj wa. Ør Jwøk ócugø ki kyëjø yï tyëng-a ba tyëng kwøbbi Jwøk. Yï ócugø dhudh but gen. Ngan-a pwönyi ka wun Jwøk ni mi ka pwönyi wun Jwøk men-a, wun men-a pwönyi a keny. Wun men-a ócu cyëgø yï ka be lïngi gïj meg. De gïn-a nud ba kinni, Jwøng-a ánëngi a wunani. Jwøng-a ágërø ka keng. Jwøng-a tïng, ngan-a tïng-a mal opwönyi wun gø en. Ba kinni Jwøng ni kere, ko lwøng yïn ki kyëj. Jwøk ba kyëj. Jwøng ni ba kyëj yïn. Pathi yï keti a ba kyëji. Cang-a wëy loj kere. Wëy loj. Ba kinni Jwøgi ba kyëj en. Aleluya. Jwøgi, Jwøng-a cwøl yïn. Jwøng-a cungi kì kömi tyeli. Wëy loj kere, Jwøng ni ba kyëj en. Ba gïj mø döög car. Kinni yï ba men ngø kì bøli Jwøk. Gøgø ki beri kwøbbi nenni mi. Yï ko rum. Rumi ko ber ge gøgø yï kwøbbi thøwi. Rum gøgø ki kwøbbi thøwi en. Ba rum mø kali yie wëy loj. Jwøng ni yie mo yø, keny-a bëëd bøng yø. Iba wi wan-a, jwøng ni yie mo yø, keny-a cungi bøng yø. Dani ba jwøng mo, jwøng ni yie mo yø, keny-a bëëd bøng yø. Yesu wa, ba yïn a ya, ba yïn a ya, i kɔmi la. Ba yïn a ya, ba yïn a ya, i kɔmi la. Jwøng-a nyi yieb yöö, keny-a bøng yöö. Jwøng-a ni en a kømmø yi Debïd kì kenyani. Kinni e nyi göögø ki yöö, e nyi göögø ki yöö, kì keny-a bøng yöö, o keløg da thøø me cwöb, e yie da yöö me yiel gøn, me gwøg en, o thøø menani kyëj yïn. En a kwøbb-a kenyani, Allahu lana ilahun khalas. Jwøge ba Jwøg yied. Inda ar-Rabb as-Sayyid lil mawt makharij. Makharij. Yie da yöö, keløg da dhanhø ma kum ki thøø, e Jwøng-a ni, yie da yöö me cuggi yieb yie. O dhanhø men-a kum ki thøø en, gø yiel en. O gïjø menani a cwöb kì bëëd mi Pïtør, ge ki Jøn, ge ki Pøøl. Pïtør, ge ki Jøn ba kinni, ge mag. Ka cyäng-a kyëëd ka gønyi jwøk. Ka Pïtør kedi mag-a en ge kedi gøn. Ka Pïtør twöj. Ka cï cwäl. Men ya bad-a athkari men, bad-a athkari men. Ød-a, dhøg ød mag-a cyëg. Jwøng-a ni, jwøng-a nyi yieb yöö. A nyi yieb yöö, kì bøl dhanhø men-a áöm ki kumø, ki pa kwøbbi kinni thøw. Kidhi be näg. Jwøng-a ni ábï wä, áwän ki wëy wödø. Ka a cï cwäl møg-a mag cing Pïtør. Ka a cï cwäl møgani ka ge ódyëm. Ka dhøg ød mag bënn ka ge yieb en. Ka Pïtør kääl wø kì ød mag menani. Ka dhøg ød men bënn de ócyëg en. A nyi yieb yöö, kì keny-a bøng yöö. Jwøng-a nyi yieb yöö, kì keny-a bøng yöö. Kì kenyani, men-a köbbi yïn kinni, cwag møg-a nyi lïngø yïn en a kööb kì kwøbbi thøw yïn. A kööb kì kwøbbi thøw ngan-a ngänyi yïn a nyi kwøbbi ki nyingø en. A nyi kööb kì kwøbbi ngan nyi lïngi ceg bud en. Cwag møg-a kööb kì kwøbbi thøw ba dha menani. Ya dwa yï kööb kinni di cyängtïn. Bänyi cwag møgani. Acäng-a nganani ba ngäd orøgø kedi. Acäng-a nganani ba ngäd orøgø kedi. Yï gu yïëy, o cwag ge kööb kì pyëwí, kinni ngäd kì thøw en, löw, men-a keløg ngäd othøw, men-a wädhi ji ókwöj, wïj ókwöj, ngäd, ba ngäd men gøn, thøw gøn en a löw. Cwag møgani, ge ko yïëy yïn. Cwag møgani, ge dwa banyø yï. Kipe kinni, bene cwag møg-a ba cwag wëy thøø. Gen a kööbø kì yij rumi, gen a kööbø kì yij leebi, kì bang jamm-a ágøggi gen. Ma ge nu wädhi kwøb, ge nu wädhi ka kwøb yøw. Yï nu wädhi kwøb yøw kinni nget de kö, nget kì thøø kì löw. De wëy møgani áca keth be gwøg ki gïj piny, ki gïj mø rajø kì yij dhanhø menani. Wëy møgani áca keth be kwøb kwøb mø rijji kì leeb dhanhø menani. O ka árum wëy møgani ki gwøg ki gïn mø rajø kì dhanhø menani. Ka árum e kwøb kwøb mø rijji kì leeb dhanhø menani. O wëy møgani ge dwöög ge i. O ge kööb gen a, kì men-a nget køløg thøø löw. Nget køløg thøø löw. De ya ca yï kööb, ba kinni, di cyängtïn. Wëy møg-a nyi kööb kinni nget køløg thøø löw. Cyed wëy møgani. Bene wëy thøø en. Kì ri nyingi Jisøs. Ya ca yï kööb. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Bï wäg kì yij leeb dhanhø menani. Bï wäg kì yij rum gøn. Bï wäg kì yij rum gøn. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Bong ka ji. Da wör ma wör o tyëng-a wör kinni ya ba böggi thøø. Wör menani, gïn dwaddi yï kööb. Path wör dwaddi kinni ge wör yïn. Path wör ni gen dwaddi kinni ge wör yïn. Wör o kööb kinni yan ya ba böggi thøø. Path wör møgani gen a dwaddø. Kipe kinni thøwi ba ying-a cing dhanhø. Path thøwi kede. De kedhi kì kömi läb. Bëëdi kì kömi läb keny. Ba ying-a cing dhanhø. Yïn, wëy møg-a kööb kì kwøbbi thøwi yïn. Wëy møgani gen a kømmi yi Pøøl. Gen a yielø yi Pïtør, kì kwøb mø ágwed en, yi wänyi men-a ágwed yi Pïtør, wänyi ákwöng gwed yi Pïtør. Kwan møg-a nyinge dadar 1, kwan møg-a nyinge thønh 5. Ba kinni, wa tyëng-a áyïëy. Wa kor jwøk ka tegøn. Antum alladhina bi quwwati Allah mahrusin. Yïn yï ngan-a áyïëy Yëso Krïstø wë. Yïn yï kor-a men? Yï kor-a jwøk Yëso Krïstø wë. En a kor yïn. O yï kor en ka tegøn. Tegø menani. Teng-a yïëy den ki ji. Teng-a ced gøn wëy løj wø kì yij ji. Teng-a tug gøn tyëng thøø mal. Yï kor en ka tegøn. Antum alladhina bi quwwati Allah mahrusin. Ba di yïn. Di cyängtïn. Di cyängtïn ba cyäng köbbi yïn kinni yïn a cwag møg-a nyi köbbi yan kì yethi cyäng bënn kì kwøbbi thøø. Ya ca yï köbbi kinni bong kej wun di cyängtïn kì rum-a kede kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Gïjø menani ba beri. Ba kwøbbi yiel yïn. Ba kwøbbi yiel ji møg-a kyel. Yïëd cøn a yïëy kwøbbi thøw dhanhø menani. A ba yïëy kwøbbi yiel gøn. Yïëd a yïëy kwøbbi thøw gøn. A ba yïëy kwøbbi ken ócuggi yiel jwøk. Yïëd a yïëy thøw gøn. A ba yïëy tengø jwøk men cuggi dhanhø menani ki yiel. Cäng ákyel, nyel a cwøl á Eliya, kì bang orang men-a ácwöb, áköbbi yi ngan a cwøl á Isabella. Isabella ákääri ki ámoj ki wöd. Kinni yïn a yøl Eliya, yïn a tø nyø tyëng ájwöb møg-a gïn-a näg. Ba kinni dhuk. Dhuk kì bøl keny mø pär ki menani. Yï ca bëëd ni ba dhanhø, yï ca bëëd ni pär ki ájwöb møgani. Ba kinni yï ca näg yan. Áköbbi kwøbbi thøw. Wun thøø e wänh kun di yan. Ba kinni en ceg-a näg. Dhuk. Á ngø ágwøg kwøb nwøng kì bëëd mi Eliya. Eliya ádhwödh ákedh wøg. Ka kedh á thädhi kït. Ka yïäbø ki keny me ba bu. Yi thädhi kït. Á yïäbø keny men yï gø, a kony gø yï gø kenyni. Á kedh ka yï budi kenyni. Ka jwøk köbbe kinni jwøk. Ya ba löw, ya ba löw kì bøli ji møg-a thøw bënn. Ya ba löw kì bøl kwaya bënn møg-a thøw. Yïn a yøl jwøk kwany wëya. Jwøk yïëy kwäj menani. Kwäj menani kew jwøk. Eliya nuti kääl. Eliya nuti kääl yi jwøk. E Eliya men-a köbbi jwøk kinni jwøk käl wëya. Ya ba löw kì bøli ji møg-a wum ki thøw. Kwayi møg-a bënn ge thøw. Tyëng töng me gïïr ge thøw. Yan ya ba men wuøya. Ji møgani, ji me bëëd ki ri ji. Ya ba død bëëd kelgi kedi. De löw käl yan. Kwøb møgani, ge ke wø jwøk. Kwøb møgani, pwönyi wa. Kinni, pathi wa, a kööba kinni, jwøk dwäy yan, jwøk käl yan. Pathi wa, a kwøb møgani. Kipe kinni, gwøg miya, ba pyël yi jwøk. Gïti keny-a rum en. Bøl keny-a rum en. Ba jwøk gen-a ngänyi. Jwøng-a cwøl wa. Pathi wa okööb kinni jwøk ya dhär. Jwøk ya pït. Jwøk orang ngeny. Jwøk löw ya kedhi budi. Ba bëë anø. Pathi møgani kømmi wa. Gwøg men-a mëggi wa. Ba kinni wa göggi ka bër ji møg-a cädhi ki wum thøø dicängtïn. Gø dere gen ge yiel. Yëso, kì yij wäny me Jøn 10, kwan møg-a nyingi thønh 27, gïti 28. Yëso okööbø kinni e dyëg-a, cwag-a nyi lïngø yi gen. Dyëg møg-a, cwag-a nyi lïngø yi gen. O gen ki ria, gen ge ngäny yan. Ge ngäny yan. O ge ólugø kì bang-a. O ge nëngi yan. Kinni na the. Ka bong thøø mø nuddø ki bër gen. Ka bong dhanhø. Bong gïï piny men-a kwany gen yi cinga. Lidh. Kwøbb-a købbø Yëso ki beri. Kì kenyani, ca kwøb kinni, bong teg me kwany yïn yi cing Yëso Krïstø wë. Bong teg. Wala yakhtafuha min yadi. Bong dhanhø me gwar yïn kì cing Yëso Krïstø wë. Bong dhanhø me gwar yïn. Bong dhanhø me yïe teg me gwar yïn kì cing Yëso Krïstø wë. Pathi kinø ket. Bong wëy me yïg teg me gwar yïn kì cing Yëso Krïstø wë. Yï da nënni the. Pathi kinø ket di kì yij wäny men-a cwøl-a Zekariya. Kwan møg-a nyingi da 2, kwan møg-a nyi thønh 4. Ba kinni, e ngan-a ánywal wun. Ngan-a ánywal wun. E waddi ki ngan-a ácøddi cing gøn wang gøn. Li'annahu man yamassukum yamassu hadaqat aynihi. Ngan-a ánywal wun. Ngan-a ánywal wun. E pär ki ngan-a ácøddi cing gøn wang gøn. Kì kenyani, Yëso ca yïgi köbb kinni, peri tegø kì di kì yïe. Peri tegø kì yïe. En a Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë, peri tegø kì yïe. Jwøng-a kwajji yïn, cyäng obënen. Cyäng obënen jwøng-a kwajji yïn. E cyängani. E da gïj men-a ócwöb kì cyängani. E jamm-a nen-a Jøn. 6, kwan møg-a nyingi da dar 6, kwan møg-a nyingi thønh 15, gïti 17. Jwøng-a kwajji yïn cyäng obënen. E da gïj men-a ócwöb. E or mø kömi piny bënn. Ki tyëng døngi bënn. Ki tyëng kär. Ki ji møg-a teg yi bënn. E ki ji møg-a ba bwäng. Ki ji møg-a ba dhø bwäng. E gø kan gen. Gø pän kì käjj-a ba gøød. E ka gø kööbani ka kïddi kööb gen. Kinni wun a kïddi døngøn. Wun a kïddi. Bi ókumi wøn. Kipe kinni, dhanhø men-a bï yien, ku lidh wøn. Car mi Yëso Krïstø wë ka bëënen. Cyäng-a bëëne jwøki. Qal: Wa muluk al-ard wal-uzama wal-aghniya wal-umara wal-aqwiya wa kull abd wa kull hurr akhfaw anfusahum fil maghayir wa fi sukhur al-jibal, wa hum yaqulun lil-jibal was-sukhur: Usquti alayna wa akhfina min wajh al-jalis ala al-arsh wa an ghadab al-kharuf. Jwøki, cyäng obënen, ji møg-a kwanni, ba ji a bänyi. Or møg-a bänyi. Tyëng døng møg-a ngan-a bänyi. En a kømmi. Kinni cyäng obëni jwøki menani, cyäng obëni Yëso Krïstø wë. E ji møgani, kïddi oköbbi gen. Kïddi oköbbi gen kinni kumu wan. Kumu wan. Ka lënni cäng. Wan ja kì yie rød. De kì bøli kenyani ba kinni cäng wum lääny. O dwäy bøgøn. O kyel bøgøn. De yuu ama jwøk menani ba mac. Ilahuna narun akila. Jwøk e ba mac. Yi keny-a óbëën en kì bøli kenyani, e ji ni ge ókööbø kinni wun yøl kïddi. Kumu wan. Men ba jwøk men-a kwajji yïn. Jwøk menani göög dicängtïn ka beri ji møg kinni gø yiel. De men-a cwag møg-a nyi köbbi yïn, ka yïn cingi köbbi, ka yïn cingi köbbi, kinni thøw yi en a läw. Cwag møgani, gen-a bëgg-a bëën yi en yi lany men. O gen-a bëgg-a bëën yi en, kinni odïcyäng, gø dhurwøw kyel. Gïn-a dwaddi yïí. Gïn dwaddi mi, dwaddi yïí. Lïngi møg kì døøj. Lïngi møg kì døøj. Gïn dwaddi kì yïí. Keløg da wänyi yïí, yeb wäny. Keløg da wänyi yïí, ba yeb wäny. Wänyi kwër. Wäny-a ágwed Isaiah. Wänyi mi Ashiya an-nabi. Kwan møg-a nyand-a dar, 54. Kwan møg-a nyingi thønh, 17. Kwøb mø yi kenyani. Kullu alatin suwwirat diddak la yanjah. Keløg da wäth møg-a ótim ki bëri. Gïï piny men-a ágwøg ki bëri. Kinni gïj menani ko pädh. Pädhi kinni oket. Ryew gen. Wa kullu lisan yaqumu alayk fil qada tahkumin alayhi. Keløg da ji møg-a ókööb ki kwøb. Meri ji ki bëri. Ba kinni yi kwøb møgani, teg gen otyam yïn. Teg kwøb møgani. Kwøbb-a kømmi ji ki bëri ba kwøb mari ji en. Ya yïn a tyam teg kwøb møgani. I menani bene gïje men-a mujø yi jwøk ki bëri. Gïje men-a mujø yi jwøk ki bëri ba kinni yïn. Gïn raj mø-a mi pyël ki bëri. Mø nud mi pädh bøgøn. Gïn-a ágwøg ba gïn maraaj. Mø-a mi tïm e ba gïn maraaj ki bëri. Me pädh bøgøn. Ryew gen. Ba kinni kwøbb-a kømmi yi lebi ji. A ba kwøb møg-a ri ji ki bëri. Ba kinni kwøb møgani, yïn a nyøn kwøb møgani. Yïn a atoro teg gen. Tahkumin alayhi fil qada. E møgani jammì gen-a áyøw. Jammì gen-a áyøw. Jammì møgani, e bene jammì møg-a lagi yïn yi jwøki. Hadha huwa mirath abid ar-Rabb. Bene jammì møg-a mujø yi jwøk. Ki bëri ji gøn møg-a áwøri. Ki kenyani, wäthi bënn, møg-a ba møg-a ótyëny ki bëri, ba kinni ákyel kì kelgi men-a pädh bøgøn. Men ba gïj men-a mal. Ryew gen, kwøb møg-a kømmi yi lebi ji bënn. E kwøb møgani bënn, ba yïn, o lunyi kwøbbi ki kwøb. O kwøbbi ki kedh gen. O kwøb ni gøj ge piny. Bong gïj me pädhi kì yij møgani. Kì bang menani, wa dwaddi dït. Kì yij kwøb møg-a kwøbbø jwøk, aköbbi kinni men-a Debïd, áyod yan, ápyëw gøn ápyëw wa. Debïd, pyëw gøn ágöggi ni pyëw jwøk kidi. Kwøbb-a kà kedhi wäny mi, keny-a kedhi Debïd ka be wöm ge nyel cwøl-a Juliyad. Ba Juliyad, en a kwöng ki kwøb. Kedhi kwøb ni døge rang ket. Ba Juliyad a kwöng ki kwøb. Ka lidh, kwøbb-a kwøbbi Juliyad. Kwøb møgani, bong gïj ákyel ma wiy Debïd, en nuti løøg en. Bong gïj ákyel. Kì kelli kwøbb-a kwøbbi Juliyad, en nuti løøg Debïd. Kwøbb-a kømmi lebi ji. E ba kwøb mari ji ki bëri. Ba kinni, yïn, yï da teg. O kwøb møgani, teg mi gen. Tyam yïn. Kì kenyani, yï ócungi keny. Wuöd mi di cäng tïn. Ba bëri. Ba yï ócungi adi? Ba yuu cïdh adi? Ba yuu tyem adi? Jammì bënn møg-a kööb, keløg kööb-a yi jammì áräämø dëli. A nyi köbbi yïn kinni men-a gïj men ba gïj me cïg ki näg. Ba gïj me näg yïn. Dicyäng, bene gïnni a köbbi yïn kinni pathi gïnani. Pathi gïj menani. Pathi cwag møgani. Cwag møgani dwadd-a banyø yï. Wuö, yïn a áyïëdi Yëso Krïstø wë. A men cøn okyëj yïn. A men okyëj yïn. Ngänyi en bong dhanhø men okyëj yïn. Ájwøk kiri gen, keny-a ör Musa, ájwøk ákääjji bäy. Ka nyari Musa, nuti kääjji bäy ákyel. Ka ge yïëy, ka ge cïri bäy, ka ge cïri men-a bäy. Kì bøli kenyani, ka ädh men-a kööbø kinni, e jwøk kujen jwøk ba men, ka ädh kööbø yi ájwøk. E ge ceg-a kääjji bäy. O ädh meni ceg-a kääjji bäy. Kinni menani ba ceng jwøk. Jwøk men-a kyër yi ädh menani kì jwøk bøgøn. Jwøk áköbbi yi ájwøk kinni jwøk menani nud. O yied a ceng gøn. O men ba ceng gøn. Jwøk menani en a kääl bäy møg. Yïn a Jwøk. Yïn a köög kinni bong dhanhø bënn, bong dhanhø kì kömi piny men ocöggi cungi ba rum piny kì bøli. Ya kwäj ki beri nyigi bënn møg-a lïngi wööd men. Ba kinni wiy yij wööd menani, yij gøn ótï ki yëëb kì yethi pëthi gen. Ya kwäj ki beri ji møg-a kedhi be lïngi wööd menani thyew. Wiy wuö, wiy møg-a yï ge köbbi ya kenyani. O ge nud ge ójägø kì rum gen. Wiy møgani olïngi wöödani. Wiy møgani ógøj. Yi wööd menani wøg kì yij rum gen. Ya kwäj wuö wiya kì bøli kenyani, ba kinni nyudhi ri nyigi møg. Ka tïngi mal, ya kwäj ki beri ji møg-a but, yethi pënn gen anan wuö wiya, tïngi mal, yïn a rädhi ror. Tïngi mal, yïn a Jwøk, men-a nenni gen. Ji møg-a kømmø yi waddi gen kinni men-a nget. Nget e cyäng ki thøø, nget ádöng-a thøø gøn onen. Wëy ádöng-a bënn wëy gø onen, wuö Jwøk. Kemi ji møgani, yïn a Jwøk nënn. Kì ri nyingi, yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Gyëdhi Jwøk óbëëd wun, wø cingi yïd kì cäng megø, kì ri tegø megø, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Amen.